Чаа, эки хүннүң мендизи-биле. Ам болза хан мындыг эскерген чүвем бар ийин. Элээн хөй ада-иелер хан оолдар-ла чедип кээр аан, школачы азы хан ортумак школачы хире назылыг эрлер бар, ындыг оолдар. Чүл дээрге хан ам бо оглумнуң ооргазын көрүп көрүңерем, ооргазы ыргак кижи ийин, ооргазы бүшкүк кижи ийин дээштиң чугааланып келир. Оон соонда ам көрүп турарымга, хан чамдык улустуң хан чеже-даа массаж массажтап, физкультуралап, эмнеп бээрге-даа хан ооргазы база дортталбас ындыг боор болуп турар. Оон ам чүге ындыгыл дээштиң эскерип көрүп турарымга, хан ындыг оорга, дурт-сын кижиниң угаанының байдалындан база хамааржыр болуп турар. Хан номнарда болза ону бижип каан болуп турар ийин. Кижиниң угаанының кандыг аажы-чаңныг болдур, ол кижиниң дурт-сыны база шак-ла ындыг боор болуп турар. Оон шак-ла ындыг эрлерни хан, ылаңгыя бичии эрлерни хан көрүп турарга, дыка пөрүк, ыядычал ындыг боор аан. Кирип бээрге безин хан шала шуут туруп алганы туруш аразында шуут мынчап алган, бүшкүйүп алган шуут, бүрүжүп алган, арай-ла чаштына берейн деп шуут мынчап алган турар боор аан шуут, ол холун мынчап-мынчап шуут аныяк эрлер, аныяк, бичии эрлер. Ам оон көрүп турарым, ол улустар кезээде ындыг болганындан шуут ооргазын шуут бүшкүйтүр-ле турар болганындан ынчалдыр-ла ыргайып баар, ынчалдыр-ла хан бүшкүйүп баар болуп турар. Ам чүге ындыгыл дээштиң хан ам боданып көөр болза, эмин эрттир пөрүк болуп турар эле. Ону ада-иези кончуур болуп турган: бо эр кижи бичии кайгал бол, эр кижи ындыг чоргаар боор чүве-дир шуут дээштиң ынчалдыр кончуур болуп турган. Ам олары болза бодаарымга хан бичии-ле пөрүк сеткил, турам улуг боор эвес дээн, бир-ле бичии кижиниң ынча дээн болуп турган. Ындыг биче сеткилдиг боор кижи дээштиң хан ынча дээн болуп турган. Ам шак бери бодаарымга, ында ылгал бар болуп турган. Пөрүк сеткил деп, биче сеткил ылгалдыг болуп турар. Оон соонда улуг тура биле анаа кайгал, чазык болурунда база ылгал бар болуп турган. Ол хан бичии эрлер биче сеткилдиг боор дээштиң, ала-чайгаар билбейн пөрүк сеткилдиг апаар болуп турар аан. Ам пөрүк сеткил дээрге ам чүл дээрге хан мындыг хевирлиг аан. Пөрүк сеткил дээрге өске улустарны бодундан өрү көрүп чоруп турары болуп турар аан. Бодун хан анаа бичии ындыг хан мен-даа багай кижи дээн хевирлиг, хан өске улустардан ыяткан, мени чүү дептер өске улустар дээн хевирлиг, ындыг бодалдарлыг боор хевирлиг, чер ындыг бичии улустар аан. Ам улуг тура дээрге өске улустарны хан бодундан бичии шала ындыг чавыс кылдыр көрүп тура, бодун өрү көрдүнген ындыг сеткил боор хевирлиг аан. Ам чогум анаа чазык, чоргаар, кайгал кижи база биче сеткилдиг болуп болур эвес-тир бе? Ам ынчангаштың дурт-сын дорт боор херек аан. Кижи биче сеткилдиг боор херек, ынчалза-даа хан кайгал, чазык боор херек болуп турар. Биче сеткилдиг болгаш кайгал, чазык боор. Ындыг боору дээрге-ле хан улуг туралыг эвес болуп турар. Улуг тура дээрге хан демги чугааланганым ышкаш ындыг хевирлиг чер, чүгле бодун кол кижи кылдыр санаар боор. Чижээ ам ынчалза-даа чазык боорга хан өске улустарны шуптузун дең кылдыр көрүп турар боор. Бодун база дең кылдыр көрүп турар боор. Ынчангаштың чоргаар туруп турар боор аан дурт-сыны. Ындыг чаштынар, чажынар, бүшкүер ындыг чүвези чиде бээр болуп турар. Ынчангаштың хан ам бодаарымга, хан ол чүвени база хан ада-ие ылгаштырып алгаштың ону ынчалдыр тайылбырлаар болза, база хан оорга бүшкүк болбас, ыргак болбас ышкаш ийин. Бир-ле ындыг чылдагааны ол хевирлиг. Чаа.